Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀ròng laq tuq dá shvngbe svng pàmvrà. Dèni pvlàcè nònggùn lú shvlám Gvray mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 3 tut 31 ciq kèní 36 ciq vdùng taq kèní íe. Cúnshì we Gvray Gvsvng mòngkà vsvng rú shvlám wàí mvdv̀m kèní dì daqì pè ang nø shvngbe mvdv̀mø ringe. Rvgaq kèní í pè ang nø rvgaqò pv̀n í nø rvgaq dang wa shø̀ne. Muqlàng kèní dì daqì pè ang mv̀ng nø vsvng shvngbe mvdv̀mø ringe. Angí vyv́ngshaq táshaq rì shø̀ nò nìgø angí shø̀ nò kà svng kagǿí gø màtoò. Iwe angí shø̀ nò kà svng vtoò gǿí nø Gvray nø dønge wa lòng svng shálv́m zv́ngkwe gapmò we íe. Gvrayí dvzv́r daqà pè svng nø cv̀nshér pvlàcè dv̀n vlim dø vzíshaq í rvt angí nø Gvray kàrì shø̀ nòe. Angpèí nø angcè pè svng shù ngò rvtnø vl dv́ngte nø ang wv̄l taq vzíshaq íe. Angcè pè svng kv́m gǿ nø dvciq lvpat gø̀nshaq lúne. Angcè pè svng mvkv́m gǿ mv̀ng nø gø̀nshaq yv́ng mvlú nò Gvray shv̀mná høpnøt nø ang mvdv̀mø vhvp dv̀ng wae a lòe. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq ne wa we nø vdùng nøt nò jé mung wa nø gø shø̀ nòe. Vsvng tiq gǿò nøt mvcø̀n vdùng taq kà tā we kà mvtā vyà lòng shǿm lùng vrá mv́ngshv̀l lòng nø ne chv̀ng taqø dvtā nòe wae. Ne nø vdùng nøt nò jé mung wa tǿshì nìnø nø vsvng tiq gǿò bø̀n bung lùng svng rvwv̄n nae wae. Angdè nøt vdùng yv́ngø vl lòng svng vsvng rìí nø shǿnsháìe. V́mlv́m aqlv́m taq nøtlúm gǿí nø v́mlv́m aqlv́m dang, gím dang nøtlúm gǿí nø gím dang, móng lvmàng dang taq nøtlúm rìí nø móng lvmàng dang vkvt dø shǿnshìe. Vsvng tiq gǿ nø ang ka lòng svng té wa shø̀ne wa lòng svng yv̀ng nø ang ka gǿ íe wa lòng svng dang lúnshìe. Pwálv́m wani vkàngpè Yesuí gø rvgaq tø̀m kèní bø̀n bung vsvng í nø rvgaq tø̀mò tvrà rì svng wa té wa dvshvng lú ngòe wa dvkv́m nø shø̀n yà ngì lòng svng vkvt dø yv́ng lúnshìe, shá lúnshìe. Nøngmaq shvngbe gø rvgaq tø̀m kèní bø̀n bungí vsvng rì íshà lòng dinge. Gvray Gvsvngí ang shóngnøt í èpv́n èmv́n yv̀ngshà. Wervtnø Gvray Gvsvng nvng cing we tvrà rì, shvla we tvrà rì, ring vtvng vpǿ vtvng tvrà rì svng vtoq vtip dvmv̀n taqsórí té wa shǿn rà dvshvng rà we íe. Yalòng nø Gvray shóngwv́mshì lòng gø íe wa lòng svng gø yv́ng lúnshìe, dvdvm shvlae. Angpèí nø angcè pè svng shù ngò rvtnø vl dv́ngte shvngbe nø ang wv̄l taq vzíshaq íe. Angcè pè svng kv́m gǿ nø dvciq lvpat gø̀nshaq lúne. Angcè pè svng mvkv́m gǿ í mv̀ng nø gø̀nshaq yv́ng mvlú nò Gvray shv̀mná høpnøt nø ang mvdv̀mø vhvp dv̀ng wae wa Gvray dvkv́me. Wervt vpǿì we pèmè nvmchvng maq dvciq lvpat gø̀nshaq Gvray mòngzø̀l lòng vtoshì lúnlv́m dvpvt vkàngpè Yesu shvngøt dvtú we shóngnøt dvrá vdùng taq cúnshì nø øpshì nø mv́ngshv̀l dø cúnshì weí Gvray dvgùng shvring shvtà laq lú ni, rvgaq tø̀mò gá lòng wáshì laq lú nì wvng nònggùn zí nø dvshat mvyǿe. Shvngbeí pè angcè shànshér pvlàcè Gvrayò mòngzø̀l lòng vtoshì laq lú ni. Shvngbe svng oqà.